Gigi, Robert, tipa na kung saglit kene, atin kung ikutang. Lagwa, ilo ka nung e yu buring mapaluka kanaku. Ninang na mong mebalat bat ka aktibidades, Robert? Bale, keni aku makibandi, aku malyari buri. O, kalakalale ku keng talaran. O, ninung mekasira kanining massager ku? Kamal na pa nini, binye na kang dara yu ibat keng Sacramento. O, makananu ya masira, siksak ne yang 220, 110 ya mu ini. O, ninu, sinu marahil ing mekasira? Nanu, ala manyabing tutu kekayu? Makanini kayu, papagaral da ko pa mu karing mamal a eskwela, kaya daragul kayu malaram. Makanyan kayu. Parang sikan da ku balen da tau kene. Gigi, did you play this? Did you plug it into 220? Ay, o y Robert kanu, ana? Nanu, tanda na ning kawalung utus ning Apung Ginu? Ay, e ne kanu balu, ana? E ka mana pu ka manu, manga e ka malaram. O nanu, Robert, ika ing tutuldu nang wali mu. Ba, e ke pa man panuwalan ya, pin peyaus da ko keni, ba kung talaruan nung ninung sasabing katutuan e. Sapikan da ka, ay, kasanting ning baru mu. Kapilan te seli yan? Ay, oti e ku atandanan. Ah, monito monita. Nanu, something cute? Awa, kasanting na, e mapali tela. Awa, o nanu? Siksak me 220 ing massager? Makanyan kayu, pare-pareho kayu mu keng akbak nang Udas. Potang pasali kong Wii, sana ko kasaligoso. Kanyan ini tikum-tikum kayu pang asbuk, makanini kayu. Ay, papatad ku na ing internet. Bala kayu manyarikadkad ken. Na? Ot sangkanan yu ne naman i Milet? Ing calculator, e man biasa gumamit e. E man biasa maglutung manok ken turbo. Kaya sangkanan ye. Nanan neng taginan ini? Ay, patse abalu nang tatang yu ining gewa yu. Leko nung e na ko datuk keng langgotse. Nung apya kayu, mantala kayu king kwartu yu, magrosaryu kayu. Umpisan ye keng sasalpantaya ku, pimetung-metung yu ring misteryu, sibat yen tula, angga keng sala. Wa, manalangin na kayu, ay. Leko nung e na ko isakwil tatang yu, patse abalu ning gewa yu. Nanung ku pa manyaptan, anti kung balbal. Nanu, ala pa ring sumabing tutu? Mabala kayu. O tara, magtuta na. Milet, sandok na kang nasi. Ay, Robert, milagay kang metung a pitsil a danum, ibat keng ref, wa, itang marimla ne. Gigi, turn on the TV. Isa!